Ya ꞌbede ar hñöñho Santa Maria. Ya muntsi ꞌbede wa recopiladores, Ewald Hekking y Severiano Andrés de Jesús. Ar kꞌeñö födi ya mahöꞌmu̱. Ar ꞌwa nꞌar kꞌeñö, ho̱ntho ar zuꞌwe dar tsa̱ da watꞌi ko ya jöꞌi, ne da mpa̱hu̱. Ar tsa̱ da ꞌñogi zuꞌwe, wa hinda ꞌñogi zuꞌwe. Ya zo̱ne japi ya ꞌbe̱fi nuya ya kꞌeñö, pa da hyo, wa da o̱the yá ñohu̱. ꞌBu̱ ar ꞌwa da te, ne da thogi ꞌra ya pa, ár ma ar tsa̱ da zo̱ni 10 ya ꞌma̱i, pe gemꞌbu̱ da mengi da txꞌu̱ki nꞌar ꞌma̱i made, nehe da mponi xo̱ge. Da da̱ki gatho, da bo̱tse̱ yá jwa yá xu̱tha, da bo̱tse̱ ya xi gatho ár jöꞌi, ne nehe da du yoho ya ñö ya dötö. Nuna ar ꞌwa nzömꞌbu̱ tsu̱tꞌi ar ꞌba. Ar tsa̱ da zipi yá txitxi ya baga ne yá txitxi ya ꞌbe̱hñö nuꞌu̱ ja yi xo̱ni ya bötsi. Pe ho̱ntho nuꞌu̱ ya ꞌbe̱hñö nuꞌu̱ hingi nzofo Kwö. Ar zuꞌwe kwatꞌi, sobre gatho ar ꞌbe̱hñö, getho ko ár ñuni ar lele. Ko ár födi ne ár tsꞌontꞌo̱tꞌe, nuna ar kꞌeñö da a̱tꞌu̱wi ar ꞌbe̱hñö ne ár tsꞌu̱ da ga̱tꞌu̱wi jár ne ar tꞌolo bötsi, pa hinda nzoni. Ne menta ar zuꞌwe dar tsa̱ da ntsu̱, asta da ñiñö.